Hello, สวัสดีครับ, မင်္ဂလာပါ tehꞈ awˉ lawˉ peu laꞈ sheh k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ a poˍ teˇ maˬ k'awꞈ hk'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. A poˍ chi teˇ maˬ a ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a poˍ teˇ hinˉ maˬ ve awˬ hk'aw lo hkawꞈ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hinˉ maˬ hk'a geh hk'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn lonˉ a ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a poˍ chi teˇ maˬ hk'e a lawˬ ve hk'e g'a tuˬ yoˬ. Maꞈ tehꞈ suhˍ ehˉ suhˍ awˬ lawn a caˉ daꞈ leh hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi yaˇ paˍ yawˇ chi awˬ meh hk'e a Caˬ G'eˉ Tehꞈ meh ve ceˇ, Caˬ G'eˉ Tehꞈ. Yaˇ paˍ chi ve awˬ hk'e a meuˇ hk'aw teˇ hk'aw lo liꞈ chehˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve chawˇ paˆ g'a laiˉ g'aˇ hawˬ hpaˇ awˬ bawˬ daꞈ chehˇ leh liꞈ henˇ ve ceˇ. Hk'e te leh hk'e a teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh yaˇ ehˉ awˬ nyi gaˬ ve ceˇ. Shawˉ pawˍ yaˇ ehˉ awˬ nyi gaˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ puiˉ yaꞈ nyi hk'e ve k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Yaꞈ pa taw leh hk'e a yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ, ngaˬ pa ngaˬ e leh shawˉ k'oˆ leh ve laꞈ shawˍ vuiˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ nyi hpehꞈ pa taw leh k'oˆ leh hk'e a htaiˇ hkawˇ lo k'o va deꞈ naˉ le le. Yaꞈ pa taw leh hk'e a awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ k'o ha lehˬ jaˇ ceˇ k'o ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ Caˬ G'eˉ Tehꞈ chi a dawˇ haˍ jaˇ ceˇ. Yawˇ pa e maˇ cawˬ lo ceˇ k'oˆ ve, pa e maˇ cawˬ ve pa taw leh yawˇ a shu laꞈ shawˍ vuiˬ laˇ tuˬ leh dawˇ leh g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ chawˇ paˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ, Chaw nawˬ bon lawˬ e ne, maˇ te lawˬ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ a ve bon lawˬ e. K'oˆ leh hk'e yawˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ceˇ awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ. Hk'e te Caˬ G'eˉ Tehꞈ chi bon lawˬ ceˇ mehˍ mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, shawˉ pawˍ lehˬ yaˇ ehˉ nyi hpehꞈ pa taw ngaˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ lehˬ laꞈ shawˍ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ ngaˬ pa ngaˬ e maˇ cawˬ pa taw laꞈ shawˍ g'a maˇ g'a taˍ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Hkuiˉ nuˆ teˇ ceh heuˆ gaˇ jaˇ k'o ceˇ, bawˇ shiˍ hteˇ hkuiˉ nuˆ teˇ ceh heuˆ gaˇ jaˇ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ ve yoˬ k'oˆ leh mvuhˇ hpeuꞈ bon hk'e te lawˬ ve ceˇ. Mvuhˇ shawˉ hk'e htaˇ gaˬ leh g'a g'a hehˉ dawˇ leh shu peꞈ laˇ hehˉ dawˇ leh, hk'e te huˉ a ve yaˇ awˬ hk'aw lo shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ca piˇ laˇ ceˇ k'oˆ ma. Bawˇ shiˍ hteˇ hkuiˉ nuˆ heuˆ gaˇ jaˇ ve naˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu piˇ laˇ paˍ maˇ cawˬ. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e te le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Caˬ G'eˉ Tehꞈ chi oˇ tcuh hk'aw k'ai ve ceˇ teˇ pawˆ lehˬ, tcuh hk'aw hkuiˉ nuˆ haw kuiˬ k'ai leh hk'e a jawˬ huˉ a ve, maˇ piˇ laˇ mawˬ ceˇ k'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ lawˬ ve hk'e maˇ heˆ daꞈ. Te hk'e te leh hk'e a, hk'aˬ hk'e te le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ le yaˇ paˍ yaˇ chi, Caˬ G'eˉ Tehꞈ chi hk'aˬ hk'e dawˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ bawˇ shiˍ hteˇ hkuiˉ nuˆ chi a, ngaˬ awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ maˇ g'a g'a yaꞈ piˇ. Ngaˬ tuˇ leh ceh g'a shuˆ aˉ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh hk'e yawˇ, yawˇ chi hk'e te dawˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˇ hk'aˇ k'ai leh hkuiˉ nuˆ oˇ ve htaꞈ ca shuˆ a nyi ceˇ. Hkuiˉ nuˆ hk'e te shuˆ chehˇ taˇ yaw shehˍ hpaˇ mawˬ la ve, a ma te nawˬ ngaˬ mawˇ hk'awˇ le yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ leh hk'e a, yawˇ a yuˬ leh hk'e taˍ nawˬ a yuˬ leh hk'e yawˇ a yuˬ ve yoˬ. Chi yaˇ paˍ ehˉ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˉ pawˍ lehˬ yaꞈ nyi lehˬ, yaˇ ehˉ awˬ nyi hpehꞈ pa taw leh ngaˬ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ laꞈ shawˍ g'a ve, ngaˬ ngaˬ pa ngaˬ e maˇ cawˬ pa taw shu piˇ laˇ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw leh, yaꞈ nyi bawˇ shiˍ hteˇ hkuiˉ nuˆ chi a heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw leh ngaˬ awˬ to bawˇ shiˍ hteˇ hkuiˉ nuˆ chi ve a maˇ g'a htawˇ, tuˇ leh ceh g'a shuˆ nyi a law k'o, nyi hk'aˇ suh ve pa taw leh ngaˬ tuˇ leh shuˆ guiˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ chi k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh, awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, laˇ shehˍ hpaˇ le, shaiˍ shehˍ hpaˇ chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ lehˬ, mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ. Chi yaˇ paˍ yaˇ chi a nyi leh, hk'e te leh hk'e a yawˇ bawˇ heuˆ gaˇ ve bawˇ shiˍ hteˇ hkuiˉ nuˆ a piˇ a ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a hk'a leh doˆ pfuhˍ piˇ a ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ yaˇ paˍ yaˇ chi yawˇ lawˬ ve awˬ hkuiˉ nuˆ ceh, yawˇ g'a k'oꞈ e ve te taˇ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lawˬ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ g'awˇ g'a cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui lawˬ ve teˇ ceuˬ leh g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e a poˍ ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ g'a hehˉ dawˇ leh nyi ma luˬ chehˇ htaˇ htawˇ, yeˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh k'o, leh meuˇ gaˬ k'o yaˇ paˍ yaˇ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ leh, lawˬ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e a a poˍ ehˉ chi teˇ maˬ k'awꞈ hk'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh k'oˆ G'uiˬsha bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. K'awꞈ chehˇ leh a poˍ hkawꞈ e a poˍ suhˍ maˬ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ law nyi taˍ sheˍ leh, teˇ hinˉ maˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh g'aˇ G'uiˬsha bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ.